धर्मत गुरिंची वड़कवल बतल कारण इतेके मरटो मा गोंडी धर्म लोपे मासेर मंता, काबट्टी नेंड गोंडी धर्म सभा दोसवल नेंड अवसरम मंता। बारितेके नेंड गोंडी धर्मता रीति विचार बतल मत्ता, नेम नेकी बतल मत्ता, अनि इंके मरट बहान कीसेर मंताट, अनि बहान ताकसेर मंताट, इनवाल मरट समदिरे विचार कीवल अवसरम मंता। बारितेके राजधानी ताकुस्ता जाति, सोने चांदी केरता जाति, नेंड बारी चोर पेजेरता, इंजकुन मोमोट सोयम बाबूराव साहब दिल्ली वोलेके मोमोट सोत्तम अस्के बदगिर स्टेटनाक पूसकीसेर सोत्तेके ये किल्ला बोना गादो इंजेर इत्तेके गोंड राजालका आंद। मध्य प्रदेशना पूसकीतोम, उत्तर प्रदेशना पूसकीतोम, इन बगागिरे माको स्टेट लाकसेर मत्ता राष्ट्रतगा बगागिरे पूसकीतेके इद गोंड राजालना किल्ला गादो इंजेरे माको समदिर वेहंदेर। अस्के बारी हान मत्ताट, अनि इंके बारी हीन आताट। नेंड गड़ियाल मत्तेकने माक मरमिंग, वाहुर सीतेकने मरमिंग कीवल परिस्थिति, नेंड सेंते बोल गड़तल बागी तत्तेके मरमिंग कीवल परिस्थिति। अचोर डगुर जाति, नेंड इचोर चुडुर बारी आता, इनवाल मरट समदिरे विचार कीवल नेंड अवसरम मंता। बारितेके धर्म, समदिन गटलके डगुर धर्म मावा। नेंड धर्म फर्स्ट, इद भूमित परो 33 कोटि जाति पुड़ता, अवेने पेनक इंतेर। नेंड 33 कोटि इद भूमित परो जाति पुड़ता अस्के श्री संभु महादेवल धर्म तूस्तोर। बचले धर्म तूस्तोर? खाली नालुंगे धर्म तूस्तोर। बचले धर्म? नालुंगे धर्म तूस्तोर। उत्तम खेती, मध्यम व्यापार, कठिन चाकरी, निदान भिखारी। इव नालुंग धर्मनगा बद धर्म मावा? नेंड मंगलूर कठिन कीवल धर्म, नेंड तुड़कूर कोयवल धर्म, नेंड कोमटूर, वानेर, मराठा बिजनेस कीवल धर्म। मावा बद धर्म? उत्तम खेतीता धर्म। बद धर्म? उत्तम खेतीता धर्म। उत्तम बारी इत्तेर? समदिन गटलके डगुर धर्म। नेंड उत्तम खेती, मध्यम व्यापार, कठिन चाकरी, निदान भिखारी। कोन्नी जाति भीख तलसी पिसवाल, इतेके तलसी पिसवाल धर्म ऊरा। कोन्नी जातिना बिजनेस कीसी पिसवाल धर्म। कोन्नी जातिना नौकरी कीसी पिसवाल धर्म। कोन्नी जातिना बेके खेती। मावा जातिता बेके खेती कीसी पिसवाल धर्म। अदेन लासी मरट बगा सोत्ते गिरे, मरट बच्चोरे कठिन आते गिरे, मिरकोट सारी तिनकट बती मरट बगन धर्म तलकवल रायवाट। अदेन लासी नेंड मावा मनस ओप्पो। नेंड इगा इच्चोड़ा हाटुम मंता, नेंड सोंजी मरट तलकना, मरट गुड्डि गिर मंदनूर, कूटल मंदनूर तेरे, मरट सोंजी अगा तलका परवाट। बारिते मावा मनस ओप्पो, मावा मनसनगा नातल नेत्तुरे मागा मंता, अदेन लासी नेंड मावा धर्म आंदु। नेंड उत्तम खेती धर्म, नेंड उत्तम खेती वालिर नेंड बारी पेजेरतेर, नेंड विचार कीवड़ा अवसरम मंता। अदेन लासी मरटो कंपल्सरी मा गोंडी धर्मतुन नेंड मरटो पुनर्निर्माण कियन लासीने ये जंगो लिंगो दीक्षा पसिता। बारितेके नेंड सूड़ाट मरटो, निन्नंटे पूना साल लागता जनवरी, अद बोनादो? इंग्लिश लोकुरा आंदु, अद पूना साल इंग्लिश लोकुरा आंदु। अनि इंका मांडो सिंते अद बेकी हिंदू धर्मतुरा आंदु। अद बोनादा साल? हिंदू धर्मतुरा आंदु। अनि मावा बस्के? पेरसा भावे, पेरसा भावे तले मावा पूना साल इनवाल इस्ट कांता बती वड़कवा सोंजिकुन मरटु मरुंगताट। अदे साटा पेरसा महीना काबट्टी पेरसा पेन अद्दे महीनातगा मावा तेदंता। अदेन लासी ईता मरटु वड़कवल नेंड अवसरम मंता। नेंड अचोर जाति जाति, नेंड बारी पेजेरता, नेंड विचार कीवल नेंड अवसरम मंता। नेंड पिर वांतरा इतेके मरट पिरता पूजा कीवल रादा। नेंड पिर स्टार्ट आंतरा भावे, भावेतगा पेरसा पेन, अद आता पेजे पिरपना पेन। पिर पेन मजे दूसरा आमासुन बतल कींताट इतेके, उंदी रोकड़गा पेन्ने दोहचिकुन तन सीगना एर वाड़सी, तन पुंगाक वाड़सी, रोन रोन तानु समदिर पूजा कीसी, समदिर नाटना रोहक मारता पेजे, मरट उंदी लविड गाई, सेते उंदी कुहित गाई, ओसिकुन सुटी कीसी, एंदी मा नाटे वेल्ले गिर पिर अरवा, अनि कमी गिर पिर अरवा, नेंड चिबड़े गिर मायवा, अनि वच्चि गिर सोनवा मा, अद नमनते पिर वा, अनि इंजिकुन अंटी मरट पेनेत पूजा कीवल मावा धर्म। अदेन लासी दूसरा जातितोर बस्के ते माप वतंता, अस्के ऊर पेनेतुन पीसी दयंतेर, बती मरट फर्स्टे ताना पूजा कीवल मावा धर्म। अद आता पेजे मल्ला इंगे मरट पिर वा आरांतरा इंगे मरट भूमितगा विज्जा वाटवाल रांदट, काबट्टी मरट विदरी कियाना इंजकुन मरटु भूमिता पूजा कींता। अदेने विद्रिंग इंतेर। अदेने गाबुर आकितेर। गाबुर आकितिके इद भूमि आंद। भूमितुने तोत्तुर मावुर गड़ियल गाबुर आकितेर। गाबुर आकितिके बारितान गाबुर आकिरितेर इतिके अद नडुम मंता भूमि, पोरोंदी मंता, तेन बूडुंदी मंता। तेनुंदी बूडु पाताड़ आकि मंता, इद गाबुर आकि, अद आताड़ आकि। आताड़ आकितिके पोरो मंता, इद गाबुर आकि, तेन बूडुंदी भूमि मंता काबट्टी, इद नडुम दिर मंता काबट्टी, इदेन गाबुर आकितेर। अदेन साटी इद गाबा। गाबा इनवडने गाबुर आकितेर, तानग नेलेंज अनि पोड़दु, बारितिके मरट सूर्यवंश राजगोंड आंदट काबट्टी, नेलेंज अनि पोड़दु वाड़चुकुनु। ताना इंग भूमि गिर लय साता मावा, इंग पिर वातिके यदवल मंता काबट्टी, मरटु नेडु पूजा कीसिकुन कंप्लीट आयनिंजिकुन, मरट विद्री कीवल धर्म महग मंता। अदात पेजे, विजाम वाड़त पेजे, अला बतल किंतड़ितिके, नेडु मावरु कायकि राई और बोर गिरे केड़ते मावा धनुड़ी पोंतर मेहनेनु पोदा मूरांगी पोंतर काबट्टी, अरे, चिलल जाड़ी तिनले मनकने मरटु केड़त राजन पूजा केनिंजकुनु राजुकन पूजा किंताड़। आकड़ी डाटुड़ी इनवलु मा धर्मदगा पूजा किंताड़। अनि हाने इंगे, अरे, पुंगार वासर मंता कंपल्सरी मरटु पुंगार पूजा केनिंजकुनु मरटु नेड़ माल बेंदल झड़प वासी, बेंदल डगुर पिर वासीकुन कुसवा इंजुकुनु अदनामनते पूजा कीवल मावा धर्म। अदात पेजे सेंगा सात्तेके, अरे, मरटु दूसरा जाति बोर गिरे आड़मुड़ी तिंतेर पति मरटु कंपल्सरी तान नवंग इनवलु इन पूजा कीसुकुनु तिनवल मावा धर्म आंद। अदेन लासी इत्तर पवित्र मावा धर्म। नेड़ बारी पेजे बातटु मरटु विचार कीवड़ा नेड़ अवसरम मंता। मरटु बगा बगा पसे माताड़। नेड़ बहान बहान इनवलु मरटु समदिरे अवसरम मंता। मरटु लकनले ऊर हातूर इवी रीतुरिनवा ई बस्केड़ गिर घन संस्था मावा जातितुन काम सीवल आंदिर। इद घन संस्था, इद जंगो लिंगो मावर दीक्षा, इद कंपल्सरी मावा जातितुन बस्केड़ गिर काम सीवल धर्म आंद। नेड़ बहान इतके चूड़टु नंग मोहपा सार इत्तरु। आकड़ितुन आकड़ा सादी कीतिके दिवाड़ी जवनल येंदोल मावा धर्म वती इंके चूड़ाट तान पर गिर सवती वाता, नेड़ बतुकम्मा बोड्डम्मा इंदिरु, नेड़ नाक नाक गुप्त चिकुन, नेड़ मावतुन सुटिकिसेर, तान पीसी वासेर मंता। नेड़ बच्चोर असलिक ना धर्म मरुंगसेर वासेर मंता, वागलिर मुने ता पीड़िनगा, इंके मावर साड़ा कांडिर आई, पेकिंग आई, नाड़ी ता अध्यक्षराल आनिंजिकुनु, अदेने पीसकुनु, मावतुन बेहकी, लाइट येची, ताने इद किंते, अदेन लासी, नेड़ पोरोल गिर इरवाल। नेड़ पोरोल गिर मावा पेनना इरवाल सुटिकिताड़, दूसरा दूसरा पोरोल इरसेर वासेर मंताड़। इन धर्म खतम आयवल मंता काबट्टी, नेड़ तेन परिरक्षण किया लासने, इद जंगो लिंगो दीक्षा पेसिता। अदेन लासी मावर समदिरे, बगटुर गिरे, आदिवासुलकु मावरु कोइतुरु बगटुर गिरे तेन कंपल्सरी मरट मदत कीवाल नेड़ तेन अवसरम मंता। बारितिके नेडु बोर नौकरी मत्ते गिरे माक बरकत सिले, नेड़ लीडर मत्ते गिरे ओर सीएम सागनरे, तरवाता पैदले आंतोर बारी महग लक्ष्मी सिले, नेड़ बोरो ओर तुड़काल खाली जरासी बदे अस्क्रेड वमंतो नालुन साकने ओर सेटे आंतोर ओन बाहन बरकत मंते इतिके ओना धर्मदगा ओर ताक्सेर मंतोर। मरट बेग मा धर्मदगा मरट ताक्सेर सिलवाड़ बगिर बातंग विनु मरट बगिर धर्मदगा सोड़ी सेर मंताड़। नेडु बदनामनते पेन केना, बदनामनते मरट मंदना, बदनामनते मत्ते नेडु पिरु वायरा इतिके, पिरु पूजा कितिके, अंटितकुन पिरु अरुंदु। आतल मावा जाति, आतल मावा रोडदगा, आतल मावा शक्ति मत्ता। नेड बेग सोड़िता, नेडु मावा बचोर बस्ट आतल मरट, नेड तना इत्तोर नंगा, नेड बगन सोत्ते गिरे, मरट बौरे जाति इड़ते गिरे, अव सारे सुटिकिंदट। अनि दूसरो गाट वड़सी, इंदाट ईतल परिस्थिति, नेड बचोर खराब आता, वाट विचार कीवल अवसरम मंता। इन वानेक वानेक ताक्सेर, वानेक वानेक मायनल इर्ते मरट खराब यासी, बत्ती तेलुगु देशम वात पेजे, डोकरा महिला संघाल, डोकरा संघाल किंजिकुनु, चंद्रबाबु मुख्यमंत्री आतुरस्के बाईक गिरे मला मीटिंगकुन सोंजिकुनु, फोटोक नगा तिंजिकुनु बाईक गिरे इंके बस्ट आसेर मंता। ईतल मरटु कंपल्सरी वेन परिरक्षण कीतेकने बारितिके डगुर धर्म आन मावा, मरट बगेतेकगा तिनवल जाति आयो, बगेतेकगा उदवल जाति आयो, बगेतेकगा मरट इदु कीवल मावा जाति आयो, आन सावधानगा मावा, ताकुल माग धर्म, मोदलेन वाता आतल धर्म, अदेन लासी धर्मदगा सिलवाड़, अदेन लासी नेड ईतल परिस्थिति वाता। चलेत मावा धर्म, ई सेवल धर्म, नेड मावा सत्योग दोपरयोग नगा, ई सप्पा दूसरा जाति मा बूड पिस्ता, मरट इंके उरा बूड सोड़िताड़, अते तोल्ले मा बूड पिस्तांग जाति, अदेन लासी मरट विचार कीवड़ा, नेड अवसरम मंता। बारितिके 2001 नगा, इदे डगु डगु, भारत देशनो राजाल मोक्सलिर, मीरे मातेर, अरे मावा जाति, अचो डगुर जाति, बारी पेजे अर्ता, मरट विचार कीवल अवसरम मंता इंजिकुनु, जंगावदगा 2001 नगा मीटिंग दोस्तेर, मीटिंग दोस्सी, अरे मावा जाति बारे राइन इतिके, मावा जाति पूरा खराब आता, बस्ट आता, बगने वेहचेर सिलूर धर्मद गुरिंची, इंका तुड़कोर मंतेर, ऊर शुक्रवार शुक्रवार मजित नगा वच्चिकुनु, ऊरा धर्मद गुरिंची ऊर चर्चा कींतेर, अरे मुर्दल नहीं खाना, हलाल खाना, मुर्दल खाए तो अपन भ्रष्ट हो जाते, मरट भ्रष्ट आंतड़, मुर्दल तित्तिके मरट भ्रष्ट आंतड़, हलाले मरट तिंदना इंजिकुनु ऊरा धर्मतुन ऊर कापाड़सेर वातेर। बती मामट बगा गिर पेन कींतड़ बती, नेंड पेनकुन गुरिंची मरट वड़कवाड़। नेंड जंगुबाई कींतड़, नेंड जंगुबाईन गुरिंची मरट वड़कवाड़। इद बद पेन आंद, बतल कथा, बहन वाता, बतल इनवाल, मरट तान गुरिंची मरट वड़कवाड़। नेंड चंची भीमल कींतड़, चंची भीमन गुरिंची वड़कवाड़। दांतड़, पूजा कींतड़, वांतड़। चंची भीमल इत्तिके बारी, तान बारी चंची भीमल इनवाल परोल वाता, इनवाल गे मरट तान परो मरट विचार कीवल अवसरम मंता। अदेन लासी नेंडु बचले सोबता नेंड मावा धर्म, अद बच्चोर खराब आता। नेंड मरट समदिरे तान एंडुसन लासी मरट समदिरे कंकन दोचिकुनु, समदिरे काल उंदी महीना मरट कम से कम, नेंडु मागा 21 सालक 22 सालक आते दीक्षा पेसिसी, नेंड इदु दीक्षा आविर्भविंची 22 सालक आसेर मंता। आंटी तालते नेंडु वेरी दीक्षा बचे माता इत्तिके, तेनगा बतल तेर फायदा मंता इंजेरेने ई दीक्षा बचे माता। सत्य दीक्षा बस्के नडुमे खतम आंदु। अदेन लासी कंपल्सरी मरटु मोक मामा मीकु पटे मायवे गिर कम से कम 3 तेर सालकु वाड़सी, 3 तेर सालकु वाड़सी मीराट सूड़तिके, मीकुने करे मांता कि ई दीक्षा तगा बतल मंता अनि बतल सिले इनवल मीके करे मांता। अच्चर पावरफुल दीक्षा। इंका दूसरा जातितुर गिर इंतेर, अरे, मीवा आदिवासी दीक्षा इत्तिके वेल्ले खतरनाक मनंता, मिमेट वेल्ले निष्ठ नियमालकने मनंतिटु, दूसरा जातितुर गिर इंतेर। अदेन मरटु कंपल्सरी कापाड़ना, अनि अस्केन माकुन यस बरकत मनंता। मरट बोर आंदड़, उत्तम खेतीतुर आंदड़। मरट बोर आंदड़, उत्तम खेतीतुर आंदड़। उत्तम खेती इत्तिके नौकरी कीवन गटल गिर डगुर, अनि बिजनेस कीवन गटल गिर डगुर, समदिर गटल डगुर मा उत्तम खेती, उत्तम खेतीतुर आंदड़। नालुंग धर्म पुड़तांग फर्स्ट। नेंडु नालुंग धर्म पुड़तांग अस्के अद धर्म उत्तम खेती, खेती कीवल धर्म मावा। अदे लासी खेती गिर बांतोंग मनी इत्तिके, हीनान खेती कीतिके पसे मांतेर। ईने वरोर चौकी मत्तोर बेरे, चौकी इत्तिके वोर चौकी बदल कींदुर, ईने तिरिसी वांदुर, अनि वोन आकिंग करसवाल शौक मत्ता बेरे। आकिंग करसेर उंदुर बेरे। अहन कीनेके कीनेके, वोर रोज वाला आकिना शौक लागसी, केड़ाते तिरले सोनमड़ सिले बेरे। उंदिया DFO वासी केड़ातुन चेकिंग कीतेके, केड़ा मोत्तम नेटसी वोतेर बेरे। मोत्तम नेटसी वोतेके, वातोर तर निम बतल सूड़तिरा, इच्चर पूरो केड़ा खतम आता हिन अन इनकुन रांगतोर बेरे वोन। रांगतेके, वेर बतल कीतोर बेरे, सोंग सोंग सोतोर बेरे केड़ाते वेल्लिले दूसरा नेटी। वेल्लिसी वेल्लिसी उंदी सेरका मराते असं युक्तोर बेरे। उत्तेके, अगा उत्तम खेती, मध्यम बेपार, कठिन चाकरी, निदान भिकारी इंजेर लिही कीसी मंता बेरे। हिंदा काकुन उत्तम खेती, हिंदा काकुन मध्यम बेपार, हंदा काकु कठिन चाकरी, हिंदा काकु निदान भिकारी। इंजिकुन लिही कीसी मत्तेके, वेर सूड़तोर बेरे। अरे बाप रे, नना नौकरी तुंगसेर मंतोन, नौकरी तल गिर उत्तम खेती इंजेर लिही कीसी मंता काबट्टी, चल, येन राखमा बोरी एत्तना, येन रिजाइन कीया इंजिकुन रिजाइन कींतोर, खेती कीले मोपातोर बेरे। वरोर गड़ियाल इरतोर अनि खेती कीले मोपातोर बेरे। बती वेर खेती कींदुर बान इत्तिके, वाटे सोनमड़ सिले, गड़ियान रोहमड़, अद काम कीम, इद काम कीम इनमड़, वेर चैन रोनी आकिंग करसेर मनमड़। अहन मनेके मनेके, पंटा पेसिते पूरा लॉस आतोर बेरे। गड़ियाल सोनमड़, बराबर काम तुंगमड़ सिले बेरे। अदे लासी मल्ला ओर बोर आंदुर आवलियाल लिही कीतोर उत्तम खेती इंजेर, नावा नौकरीद गिर रिजाइन कीतोनु इंजिकुन मल्ला सोंग सोंग सोतोर बेरे, नाक बंडातुन उंदी लाता पातोर बेरे। पातेके अद गप मुड़ुंग तरता। आर्थिक बूडुल बतल इंजेर मंता बेरे। खेती कियाना, बती जातिया कियाना इंजेर लिही कीसी मंता बेरे। अस्के ओर बतल कीतोर, अरे जातिया कियाना बेर्रा इंजिकुनु मल्ला रिटर्न वासिकुन मल्ला जातिया कीसिकुन मल्ला काम तुंगसी मल्ला वेल्ले पड़ुसी वेल्ले लखपति वेल्ले धनवंतल आतोर बेरे, आतोर राजाल। अदेन लासी मरट समदिरे ई धर्मतुनु कापाड़सिकुनु मरटु वोयाना इंजिकुनु नाक सीता अवकाशम वेल्लेटिरी वड़कवाली मंती काबट्टी नाक सीता अवकाशमुनु नना समाप्त कीचिकुनु समदिरकुनु मा जंगुबाई आशीर्वाद सियाना अनि मा जातिकुनु यस बरकत सियाना इंजिकुन नना काल करसे नना इदु मुकिंचंतोनु। जय जंगु, जय लिंगु, जय पेरसापेन।